Yawqghaq navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae iqnan laer nya ya keuv bidaef bijawr keuv naeqlaf-awr nae, muiq-eu aryamq deuq parya-awr Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr parya dzawgeuf mirnae laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq guiqlanq huiqdui dui manrdui dui gar jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr narhaq-awr dzawgeuf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, ghaq caw bifnaeq lar gaq-euq aqyuif nyir deuq maqaer, guiqlanq shar caw naeq lar gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, tiqtiv shaer-awr nae bitawq naeq-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-eu daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu muiq jawrshar dov-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq, aqmyanluf javluf-ur laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nymrcif khawf tiqpov siqyaq jir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeuflar-euq garkawv narsaev toer nyiq deuv tiqdeuv aqkar dawq khoer ya aer mae laf. Saqlaq ghawqmya ghaq khoerlof-aer aer-eu yagaq mya arlawq. Nyiq deuv tiqdeuv laer ngaq-anr nar tov-aer yawkhar maqyaef nya. Aerkhawf ni aqgeujeq aerkhawf tsaq taef-a. Naqbav nyiq laer aer le nga. Nyiq kawv tiqkawv maqngeur nar khawf naqbav nyiq laer tiqghaq lof dzawgeuf kar-eu. Nymrcif aryamq civ yaw naf mirnae aqyuif nyir deuq khawf ircuf maqjeuf ghaq siqpaq. Yar ir deuq khawf ni uqcif cif-ir mae arlawq. Nymq nar narma nymr le saw mya. Yawgav gav yamq keuvle saw nar narma nymr le-eu laer siqlar mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrjeuq hawr-eu Paqlasaqtaev tsawrjeuq guirdeuv deuv laer aer-eu teu aqgar nae baelar-euq nga laer nar, siqyaq jir-euq nuinoeq nuikhanr mr-eu baqdanae, Miqyaer nae bijawr gar maqjawr-eu baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-euq baqdanae pyeuflar-euq garkawv mae arlawq. Mircif aqduimaf nae dzawgeuf-aer nga toq laer ngeur nar, maqja jir-aq ma aernar maqja jir-aq garkawv ghawqmya jav siq arlawq. Aqbyaqhaq-euq garkawv tafler-awr nae ghawqmyani jav siq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nar Irtsav-anr bae guiqlanq bif-awr, Irtsav or nae daefle-euq Yaqkov-anr guiqlanq bif-awr, Yaqkov nar Irsaqleqlav tsawrjeuq dawqtawvluf-euq aqda pyeuflar-awr, Yaqkov-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer mae arlawq. Yaqkov-anr bae Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav khaer nae Irsaqleqlav laer myanrnaeq-euq mae. Yaqkov-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq tsawrca laer pyeuflar-euq mae. Teumirnae Miqyaer nae guiqlanq bif-awr tserdov-euq baqdanae, bi taedzae-euq arjeuq arsaq deuq tsawrjeuq myaqlar-awr huiqlar gorlar-awr shiqcawq ganr gorlar-awr nae aqyawfmaf-anr guirdeuv-eu mae arlawq. Kae, tiqghaq lof-aer aqduimaf Jarlif gui nae dzawgeuf dav kar-eu. Siqyaq jir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeufdovlar-euq garkawv naqbav nyiq aqduimaf tiqghaq lof dzawgeuf kar-euq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12-anr paw haw le ma arlawq. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 5-anr aqduimaf haw le ma. Jarlif nymrcif nar Jarlif ghawqmya ma laeqhmq taq arlawq mircif lof-aer, Jarlif smq deuv deuv laeqhmq taq taef. Aerkhawf aqduimaf siqyaq jir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeufdovlar-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq naeq-aer guirdeuv-eu tsawrjeuq pyeufdovlar-euq garkawv dzawgeuf luf ma arlawq. Ghaq zalar mya laer ghaq yawr zalar nya laer maqjav. Ghaq yawr zalar nya laer maqjav-eu Miqyaer dawqkawq mya jav arlawq. Aqjeq mirnae nga, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq, aqdui-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf paq-aer ghawqmya jav. Siqnya taq paq-aer ghawqmya jav arlawq. Ghaq maqya lar khawf ngir, maqsiqnya deuq bisiqnya-eu laer siqnya dzeur-euq deuq gharduq gardanr maqtsoeq khawf, maqsiqnya-euq deuq gharduq gardanr tsoeq taef-a laer jan lafkhoer garkawv heu ngaeq-anr jeq pyeuf ma. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 yawzaq 5-anr heulof boftaq, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlaer sheuq-awr nae aqyawf ardov-euq aqli Lawrtaf khawf Aqbyaqhaq naeq-aer caw tae le-euq mae laer boftaq-euq mae. Manq dawq-awr nae guiqnav jov-aer boftaq nga laer ngeur nar, အာဗြံသည် မယားစာရဲ၊ အစ်ကို့သား လောတနှင့် ဥစ္စာရတတ်သမျှကို၎င်း၊ ခါနာန်ပြည်၌ ရသောလူတို့ကို၎င်း ယူပြီးလျှင်၊ ခါနာန်၊ ခါရန်ပြည် arlawq, ခါရန်မြို့ arlawq, ခါလဒဲမြို့ ခါရန်ပြည် arlawq, ခါရန်ပြည်၌ ရှိကြ၏ arlawq, heulof boftaq mae nar, yawzaq, heugar yawzaq 5-anr, ဥစ္စာရတတ်သမျှကို၎င်း၊ ခါရန်မြို့၌ ရသော လူတို့ကို၎င်း ယူပြီးလျှင်၊ ခါနာန်ပြည်သို့ ရောက်ခြင်းငှာ ထွက်သွား၍ ထိုပြည်သို့ ရောက်ကြ၏။ Sanqpaq Miqyaer Gaqlaqdaer meuq-anr jawrgar maqngeur nar, Kaqlaq meuq-anr jawrgar, aqkaq gar jawr boftaq Miqyaer lawq, Haqlaq meuq laer maqsiq boftaq-a dur-a lawq. Kaqlaq meuq-anr jawrgar Miqyaer kurdov le-eu mae, Aqbyaqhaq-anr pae. Teumirnae aqyawf nae mr ya shar ya-euq pyurshuir maeqganq hawr-eu aqyawf-euq yaqkhav deuq dawqtawvluf sheuq-awr nae, Miqyaer toeqmaeq-eu meuq-anr Kaqnaq mirkhanq-anr le-awr, Kaqnaq mirkhanq le keuv mae laer boftaq mae. Khoerngae, aqyawf-euq ardov-euq aqli Lawrtaf khawf caw tae lar-euq mae laer, heugar Lawrtaf-euq tsawrmyanr anrlar-euq mae. Iqnan nar, Lawrtaf paeya-euq arjeuq arsav baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr guirdeuv-eu tsawrhaq pyeuf dovlar-euq garkawv jawrgeuf ma arlawq. Jarlif jawrtaq-euq deuq, jarlif lerlaq luf-eu deuq, jarlif jawrgeuf luf-eu deuq, jarlif guiqluf-eu deuq-aq, jarlif heu ghoeqpov tserpov guijir-eu deuq-aq, heunav aer dovlar nar ghovshaw mae arlawq. Aqduimaf Jarlif nyiq deuv tiqdeuv-anr haw-aer kar-eu, Ardanqbae Sanqbof yawhuiq 13 jeq mae arlawq. Yawzaq 5-anr nae 13 aqduimaf hawngae, Ardanqbae Sanqbof 13 yawzaq 5-anr nae 13 aqduimaf hawngae, Kaqnaq mirkhanq larkeuv-awr nae Lawrtaf khawf pyurshuir javlar-euq mae. Aqbyaqhaq khawf pyurshuir javlar-euq mae. Lawrtaf khawf yaqkhav ghawqmya myaqlar-euq mae. Aqbyaqhaq khawf yaqkhav ghawqmya myaqlar-euq mae. Lawrtaf mawrnyoq jeq kar ghawqmya jawrlar-euq mae. Aqbyaqhaq mawrnyoq jeq kar ghawqmya jawrlar-euq mae. Mawrnyoq jeq kar aqnyoq mawrner yawr ciqmyaev jeqzaq jeqganq mya jawr-eu baqdanae nyiq ghaqluf arcaev jawr-eu baqdanae yaqkhav ghawqmya cu taq-euq mae. Teu-eu baqdanae jeqzaq ircuf bidawr-eu garkawv-anr tafler-awr nae Aqbyaqhaq-euq yaqkhav deuq hawr-eu Lawrtaf-euq yaqkhav deuq taemqtaq-aer caerja-eu mae. Taemqtaq-aer caerja-eu baqdanae aqyawf tiq maernmr pyeuf-awr nae tiqgar dovle-euq baqdanae Aqbyaqhaq maqbi caerja mawf-a. Aqbyaqhaq Lawrtaf naeq-aer ghae maqcae mawf-a. Yawqha-euq aqdur khawf pyeuf-eu beu, yawqha-euq ardov aqli mirnae aqdur pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae Aqbyaqhaq yawshuir yawdawr dawr laer Lawrtaf-anr bae aqdui nyaf mirkhanq bir-awr nae ghawq-ir kar-eu laer cawq-eu mae. Mirtsaq jav ganq nga laer, nawq-anr mawrlar-eu myavnuiv-anr mawrlar-eu jav ganq nga laer, mirtsaq jav ganq nga laer, aqdui nyaf mirtsaq bir-awr nae ghawq-ir kar-eu laer, tiqghaq tirghaq ghae maqcae jaq mawf nya laer, aqdui-euq yaqkhav deuq ghawq maqbi cae jaq mawf nya laer aer-awr, mirkhanq bir-euq mae. Mirkhanq bir ngae, Aqbyaqhaq nar Lawrtaf-anr miqter bi caer-euq mae. Nawr aqgeu paw geuf-ir laer geuf-awq, nawq nae maqgeuf bymr ngar geuf ma laer Aqbyaqhaq Lawrtaf-anr bae aernaeq-euq mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq saqbymr bymr nar, aqgeu bymr huiqdzaeq nga laer hawr nae tawf-eu mae arlawq. Lawrtaf-euq nuinoeq anr-eu tsawrhaq myaq mae arlawq. Tiqpov tiqnav aqduimaf ngaqlanr piq-awr nae, ghoeq ghaq 10 ghaq ir-awr ngaqlanr piq ngae jawr-aq, ngaqshaq ghof bymr 10 bymr bymr taq ghae-euq khoer, yawqha-euq maeqshi bymr taq bymr civ-eu yaq jeq nga laer, oerbar cawq maeqshi bymr taq bymr huiqdzaeq jeq nga laer, laer baqdzeur nae heubymr-anr aqter tawvle jawr mae arlawq. Tsawrhaqzaq yawhuiq yawmuiq yawjaq yawpoeq muiqdzaeq-aer hmq-aq, yawqha geufmawf mae yawqghaq navluf arlawq. Khoerlof durni Lawrtaf ghae Aqbyaqhaq nar noeq nya lar-euq tiq ghaq geuf-awr nae, iqnan Aqbyaqhaq lof-aer noeq nya lar-eu tsawrhaq jawrgar Miqyaer geufmawf mae de. Aqmeq. Aqbyaqhaq nar noeq nya lar-euq tsawrhaq geuf-awr Lawrtaf-anr nawr tser-awr nae, nawr hageuf mawf-eu pyawq-anr nawr tser nae jawr-ir-awq laer aernaeq mae. Nawq nae maqgeuf bymr ngar geuf ma laer. Khoernar Aqbyaqhaq Lawrtaf heulof-aer aernaeq, Lawrtaf-anr bae heulof-aer aernaeq ngae jawr-aq, Lawrtaf aqjov aernaeq-a, aqjov janr laq. Or, daega yawmuiq paw haw ka ghae-awr nae arlawq, daega yawmuiq paw haw ka ghae-awr nae, heugar yawhuiq 13 yawzaq 5-anr nae 12 lafkhoer guiqnav yamawr mae arlawq. Daega yawmuiq paw haw ghae-awr nae, muiqdui dui-eu Sawrdoq Gawrmawrlav meuq paw jav-eu daega yawmuiq dawqtawvluf aqyawf nae tser jir-awr nae, Lawrtaf khoer paw pyawq-anr jawr-ir mae. Lawrtaf khoerpaw pyawq-anr jawr-ir ngaejawr-aq, Aqbyaqhaq Lawrtaf nae maqtser-euq, Lawrtaf nae maqtawv-euq bymr tawv-awr nae gawqjawq-anr bae jawryaf-euq mae. Miqyaer nae tser-euq tsawrhaq jawrgar, gawqjawq-anr jawr khawf, daekhawf-anr jawr khawf, ghaqlawq-anr jawr khawf, puqluf jawr khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif mae lawq. Aqmeq. Aqbyaqhaq Lawrtaf naeq-aer ghawq-ir-euq taf nar, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq tiq hmq taf-aer tiq hmq parbif lef-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aerkhawf, iqnan garkawv khoer aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca naeq-aer guirdeuv luf-eu Paqlavsaqtaer maqngeur nar, Pirlirtiv tsawrjeuq garkawv-anr mircif ya ja keuv-euq baqdanae, nymrcif ghae Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr tiqzir sar-iq tiqzir, tiqjawr sar-iq tiqjawr guirdeuv, tsawrjeuq tiqjeuq par pyeuf dovlar-euq garkawv, ardanq bae ja-eu jeq pyeuf ma. Ardanq bae gar taef-aer narhaq nar, dawqtsuif maqdov lar de. Arsaq ngae keuvni anrpaq-aer narhaq-awr nae, dzawgeuf gar noeqtmq ma. Khoerngae povjawr-aq, muiqdui dui-eu hmq Lawrtaf nae tawv-awr nae, Lawrtaf nae, Lawrtaf khoerpaw pyawq-anr jawr-ir mae. Aqyawf-euq aqyawf naeq-awr mqpar cae jaq mawf, aqyawf-euq yawr-eu cawqdeuq, aqyawf-euq yawr-euq yaqkhav deuq hawr-eu, aqyawf-euq yaqkhav deuq ghawqmya bi cae jaq mawf-eu baqdanae, aqyawf yawmuiq bymr tawv-awr nae, muiqdui dui-eu daeqga yawmuiq, daeqya mr-eu yawmuiq, ngaqsaqlan teuv-eu yawmuiq, hawbir gharduq tanq-eu yawmuiq, bawqdui baef duq tanq-eu yawmuiq, yawmuiq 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 yawmuiq-aq, Lawrtaf nae tser-awr nae, mirkhanq birpav nae jawr-ir shawr-euq mae. Bawqdui baef duq tanq-eu khawf maqmuiq, hawbir gharduq tanq-eu khawf maqmuiq, ngaqsaqlan teuv-eu khawf maqmuiq, daema mr-eu khawf maqmuiq-eu, gawqjawq-anr Aqbyaqhaq jawryaf-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq maqbif-a lor. Bif duidui mae dae nyir deuq-or. Teumirnae aqdui daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav, aqcawq nae muiqbymr bitawv-euq khoer saefjir haw nae nar, coeqlar mya, nuima cawqlar mya. Aerkhawf, khoernar maqtser muiq-eu guiqlanq Sanqpaq Miqyaer aqdui gharduq laeqhmq taq mae-a lawq. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, aqduimaf Ardanq Bae Sanqbof yawhuiq 19-anr par hawlar ma. Ardanq Bae Sanqbof yawhuiq 19 aqjov boftaq nga laer aqduimaf haw ma. Ardanq Bae Sanqbof yawhuiq 19-anr larkeuv ngae, Lawrtaf paqyaf nae tser-euq daeqga yawmuiq pyawq-anr, Sawrdoq mirkhanq, Gawrmawrlav meuq, Sawrdoq meuq Gawrmawrlav mirkhanq laer-a laq? Sawrdoq Gawrmawrlav mirkhanq laer aer nga lawq. Sawrdoq Gawrmawrlav meuq laer khawf aer-awr, tawrdoq myo-a lawq. Heugar pyurshuir ghawq javlar, tsawrhaq ghawqmya lar, baelar, yawqjeq navluf maqmuiq-eu dawqtawvluf teugar pyeuf dovlar-euq mae. Aqli cawqcawq yuf taf-eu tan jav-euq mae. Yaqmir aqbur cawqcawq yuf taf-eu tan jav-euq mae. Aqcawq daqyan yaf le nar-aq, daqyan khoer Sawrdoq meuq-anr jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yabi yuf taf-eu khoer, Sawrdoq meuq-anr byan-euq mae. Sawrdoq meuq teumeuq-anr, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq teumeuq-anr maqmuiq-eu jeq dawqtawvluf byan-euq mae. Aryamq teuyamq lafkhoer Sanqpaq Miqyaer Lawrtaf pyaq jawrgar oe-awr dawq ngaeq le-euq mae. Nawqpyaq meuq heumeuq-anr nae dov-ir-awq. Nawqpyaq meuq heumeuq-anr nae dov-ir-awq. Aryamq khoeryamq lafkhoer Lawrtaf pyaq kanr, nawqpyaq meuq heumeuq-anr nae dov-ir-awq laer aer le-euq mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq Lawrtaf pyaq kanr yaf le gar, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq mawr nae, aqcawq pu-anr-euq yaqmir aqguq dawqdae gha lar ngaq laer noeq-eu jeq-a. Khoergar nae nar, Sawrdoq meuq-eu yaqyo aqli deuq lar-awr nae, nawq kanr nymr dav dav lar-euq heudeuq ngamaf naeq-aer bi yuf laf, ngamaf-anr bif laf laer aer, tanqsaef paq-aer lar-euq mae. Khoerngae Lawrtaf maqghaqler-aer, daqyan heu nyiq ghaq-anr tiqjeq taqjanr naeqlaf laer, ngaqbur bifnaeq ma laer aer-euq mae. Aerkhawf, heulof-aer aerngae, Miqyaer nuima maqtsaq-eu baqdanae, aqyawf pyaq-anr meuq-eu shawr-eu mqtav ghaqkhaer hawlanr-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Lawrtaf pyaq-anr aryamq tiq yamq tsaqlar ngae, meuq heu meuq-anr tiqpawf-iq maqbi daefnan nga laer Miqyaer mawr-euq baqdanae, Lawrtaf pyaq-anr kakhof-eu gharduq, Lawrtaf pyaq-anr kadov-eu gharduq, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr mqtav ghaqkhaer oekeuv-euq mae. Arlawq, arlof-aer Sanqpaq Miqyaer aryamq tsaqlar ngae, Sawrdoq meuq heumeuq, maqngeur nar Gawrmawrlav meuq heumeuq, maqpar bijav ma, mirtsaq khoertav ngar, mq khoertav-euq miqjar jar shuir miqdzaq dof-eu bi gale-awr nae, bi puiv jaq jir ma laer, keuq dzae jir ma laer, Miqyaer noeqtsaev-aer nae oe-euq mae. Teumirnae Lawrtaf pyaq-anr meuq heu meuq-eu nae dov-ir-awq. Taqpar jawr laer, gawqjawq paw caev davle-awq laer, yawhuiq 19 yawzaq 17-anr larkeuv ngae mawrlar mae arlawq. Gawqjawq paw caev davle-awq laer, daefgaq yawsanr taq jawr, nanrghof-aer taqghof haw, caev nawr nawr laer aernaeq-euq mae arlawq. Mqtav ghaqkhaer Lawrtaf paeq-a. Heulof-aer khawf Lawrtaf pyaq maqcaev baqdanae, Lawrtaf paeq-a, paeq-a maqya-anr, mqtav ghaqkhaer khoer nyiq ghaq aqlaf-anr nyaeftaeq nae meuq lafnyir gheudov ghae mae. Aqlaf-anr nyaeftaeq nae meuq lafnyir gheudov ghae mae. Lawrtaf pyaq-anr aqlaf-anr nyaeftaeq nae meuq lafnyir gheudov ghae nae, caev taer tae-awq laer aernaeq mae. Caev taer tae-awq, nanrghof taqghof haw caev taer tae-awq. Mq khoertav nae miqdzaq gale-awr nae, Sawrdoq Gawrmawrlav meuq puivdzaq-eu keuvlar mae, caev taer tae-awq. Nanrghof taqghof haw, daefgaq yawsanr ghae taqpar jawr, gawqjawq-anr caev davle-awq laer aernaeq-euq mae. Khoerlof-aer aernaeq-awr nae sheuqdov lef-awr meuq meuq dzer sheuqdov lef ngae, Lawrtaf-euq miqyaq aqyawf pyaq nae pov uiq taq-euq pyurshuir myawqganq mawrnyo-eu jeq kar, khoerdeuq-anr khanqlanr-eu baqdanae, khoerdeuq-anr gaq-eu baqdanae, khoerdeuq-anr maerjuir juir-eu baqdanae, khoerdeuq-anr nuikhanr jav-eu baqdanae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr nanrghof taqghof haw de laer aerkhawf ghof haw-euq baqdanae, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 19 yawzaq 26-anr duimaf haw kar-eu, Sardaq-iq pyeufle-iq laer boftaq mae. Shaqdeuf hawyeur pyeuf-ir-euq mae laer boftaq mae. Mirtsaq khoertav zanqler paq-aer Miqyaer nae janr-euq lafkhoer tiqjeq pyeuf mae arlawq. Teupov janr-euq taf nar mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr shaqdeuf hawyeur bipyeuf-eu tiqpov-iq zanqler paq-aer maqpar janr-aq Miqyaer-a. Teumirnae khe aqsaer saer, tiqjo saer tiqjo, tiqzir saer tiqzir, Lawrtaf miqyaq shaqdeuf hawyeur pyeuf-awr nae, Sawrdoq Gawrmawrlav-euq meuq meuq dzer jav yaf-euq khoer, iqnan keuvni Kalizaq deuq siqnya luf mae. Iqnan keuvni dawqdaq daqluf mae. Gaq-euq nyir deuq, heugar ircuf aer-anr ma de. Kalizaq yawfjir tiq yawf lafkhoer nymrsanr aqda Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq maqcaer, pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq ngaejawr-aq, yawqha-euq miqyaq khawfni pyurshuir myawqganq-anr nae bi uvlanr, yawqha-euq zaqdeuq khawf pyurshuir myawqganq nae bi uvlanr nae Miqyaer-euq sanqsaer maqdov lar. Lawrtaf Miqyaer nae tser-euq laer khawf ya aer ngar, aqbyaqhaq maeqnan caw tae le baqdanae guiqlanq myav ya-awr nae, aqyawf Miqyaer-euq tsawrhaq pyeufluf khawf, aqyawf-euq miqyaq-anr khawf yawmaf uvlanr nya-a pyurshuir-anr jaev gaq baqdanae, meuq meuq dzer shaqdeuf hawyeur pyeuf-ir taq-euq mae. Aqyawf-euq zaq-anr khawf aqyawfmaf maeq nya-eu baqdanae, arsaq saqlar ngae, arsaq saqlar ngae, aqyawf-euq aqbur nyiq ghaq ghae, aqyawf-euq aqda-anr aqgaf jav-ir bidawr yaef-awr, yawqha aqda naeq-aer yuf mae. Yawqha aqda naeq-aer yuf-awr nae, yawzaq 27 nae pav 38-aer keuv gui ghae nar yamawr mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 13, yawzaq 27 nae 38-aer keuv gui ghae nar paq yamawr-euq mae. Dawqtawv-eu, dawqtawv dawqlawv ja nar maqja jircoer-a lawq. Aerkhawf aqyuif heudeuq taef ngar ja ghae-awr iqnyir deuq khawf binoeq taq paq-aer janaeq jeq pyeuf ma. Aqyuif ghaq khawf yawqda naeq-aer yuf-awr aqnyir pi ler-euq mae. Aqnyir ghaq khawf yawqda naeq-aer yuf-awr aqnyir pi ler-euq mae. Mawrhaw maqlor mirtsaq khoertav, yawqha-euq aqbur nyiq maernmr-anr yawqha aqda naeq-aer yuf mawrhaw maqlor. Mirtsaq khoertav maqpyeuf lar-eu jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar paq-aer maqghae-eu jeq pyeuf dovlar-eu-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr maeqnan caw tae-eu baqdanae mae. Lawrtaf-euq daefzir lafkhoer shiqshaq jir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae, muiq yawmuiq bymr tawv mawf-eu nuikhanr khoer baqdanae, iqnan aqyawf-euq daefzir khawfni yawqha-euq aqbur naeq-aer yaq par jawrle-awr, mirtsaq khoertav daefkhar maqza ni, mirtsaq-anr yawqgar gar byov ghae paq-aer, yawqgar byov khawf-a paq-aer, mirtsaq nae tiqpov laer myawf-anr naeqlaf, mirtsaq-or laer aer-awr bimyawf-anr paq-aer pyeuflar-euq mae. Shafdawr-eu daqgaq-eu aqgar daef-aer nmr, yawqha-euq aqbur naeq-aer yuf-awr yaq jawrle-eu laer aer-eu, aqyawf aqda naeq-aer yuf-awr, Lawrtaf-euq aqbur aqyuif ghaq ghae, aqnyir ghaq ghae yaq jawrle-euq mae. Aqyuif ghaq-euq yaq-anr Mawrba laer myanrnaeq-awr, aqnyir ghaq-euq yaq-anr Aqmoq laer myanrnaeq-euq mae. Lawrtaf-euq or nae daefle-euq Mawrba hawr-eu Aqmoq laer aer-eu heu nyiq ghaq-euq tsawrjeuq myaqlar baelar, myaqlar baelar, myaqlar baelar-awr nae arsaq saqlar ngae, Sanqpaq Miqyaer nae tsertaq-euq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Teumirnae gaq-euq nyir deuq, aqduimaf shaqjir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeuflar-eu nya-eu garkawv ghawqmyani jav. Heu aqduimaf yawqha sharnoeq sawr, yawqha tserpav birpav-awq laer, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bif lafkhoer cawqcawq mawf mir-a. Nyiq lafzaqbaq sanqbof-anr aqduimaf hawler kar-eu. Nyiq lafzaqbaq sanqbof-anr aqduimaf hawler kar-eu. Nyiq lafzaqbaq sanqbof yawhuiq 20-anr aqduimaf hawma. Nyiq lafzaqbaq sanqbof yawhuiq 20 yawzaq 1-anr nae guv-aer lef nar, Aqmoq tsawrjeuq hawr-eu Mawrba tsawrjeuq, maqngeur nar Mawrba tsawrjeuq hawr-eu Aqmoq tsawrjeuq, Irsaqleqlav-euq sanqpaq pyeuf-eu sanqpaq Yawrsaqpar uvlanr luf ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr saefdzae jir-eu laer guirdeuv le-euq mae laer boftaq-euq mae. Heu-euq lafkhoer tsawrjeuq tiqjeuq par keuq-a. Aqjeq-aq, Eqdawq aqmyawr, Eqdawq aqmyawr, shaqjir-euq nuinoeq nuilov nae, shaqjir nuinoeq nuilov, shaqjir-euq nuinoeq nuikhanr maeqnan caw tae-eu baqdanae pyeuflar-euq garkawv nyiq kawv tiqkawv-anr nar, iqnan aqyuif huiqdui dui-eu garkawv cav-anr lar nga arlawr. Yawbae ngae mir aqduimaf nae ja sawr ghae lof-aer, Eqdawq aqmyawr laer aer-eu, Eqdawq tsawrjeuq laer aer-eu-aq, Irsawr-or nae daefle-euq, Yaqkov-euq ardov Irsawr-or nae daefle-euq tsawrjeuq bae kur mae. Khoerba yawzaq 22-anr hawngae, Zirlaf tanqda laer aertaq, Zirlaf tanqda laer aer-eu heu, Eqdawq-euq arjeuq arca mae. Eqdawq-euq arjeuq arca nar, Zirlaf laer kur-eu gawqjawq-anr jawr-eu mirnae, Zirlaf tanqda laer kur-eu mae. Yaqkov-euq ardov Irsawr-euq arjeuq arca hawr-eu, Lawrtaf-euq or nae laer ya aer nga. Lawrtaf aqyawf-euq aqbur aqyuif ghaq hawr aqnyir ghaq naeq-aer yuf taf-awr nae, jeuqle orle-euq zaq pyeuf-eu Mawrba tsawrjeuq hawr-eu Aqmoq tsawrjeuq laer gmqle-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr guirdeuv le-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr guirdeuv-eu-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tiqjeuq taef maqngeur nga de. Shaqjir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae daefle-euq jeuqle orle-euq tsawrhaq deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq yantuq pyeuflar gar yamawr nga. Aqmoq tsawrjeuq hawr-eu Mawrba tsawrjeuq, Mawrba tsawrjeuq hawr-eu Aqmoq tsawrjeuq heu-aq, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr tiqjov sar tiqjov guirdeuv deuv-aer oekar-eu tsawrjeuq pyeuflar-euq mae. Sharnoeq-awr sher nyir deuq taqngaer de. Yawqha-euq shaqjir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeuflar-euq garkawv-aq, heulof-aer dovlar nga. Garkawv, Sanqpaq Miqyaer Yaqkov hawr-eu Irsawr aqma Leqbaerkaf-euq mqmav lafkhoer jeuq ngae, Yaqkov-anr ngar gaq-awr Irsawr-anr ngar bi-eu ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Aqma lafkhoer anr nae ba-ir, Yaqkov-anr ngar gaq-awr Irsawr-anr ngar bi-eu ma laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae heulof-aer nga, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqma uqma lafkhoer anr ngae bani aqdui-anr siqnya-awr aqdui-anr tserdov-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqma uqma lafkhoer anr nae bani tsawrhaq heughaq tsawrhaq yawhaiq pyeuflar nga laer khawf Miqyaer siqnya-euq mae. Tsawrhaq yawhaiq pyeuflar nga-aer siqnya-eu ma-aeq, maqbi pyeuflar ni aqjeq mqjanr laf teu Miqyaer jeq navluf janrnya ngeur ma-iq laer aerpaq ghae mae. Sanqpaq Miqyaer nar, manr dawq nae-aq aer ngae, Aqdamaf baq taqkur ma maqloq. Aqter Aqdamaf tiq hmq-iq maqjanr Sanqpaq Miqyaer, maqjanr maqghae nya, maqmr maqghae nya laer aer-eu heu Sanqpaq Miqyaer maqmr-a. Arhu Irsaqleqlav-euq zir-anr maqmr maqghae nya laer aer-eu-aq, siqbae bae le-euq arsiq, daef bae bae le-euq aqli ardov ghaq, daef bae bae le-euq jeqzaq aqbuq mawr, janr bae bae-euq kaqmur, nymq-mr sarkaq nae aernar, hawqtanq ter ya bae bae-euq, hawqtanq ter-awr nae aryaq ya bae bae-euq ya. Aqur lawrdawr mawrse laer aer-a lawq. Aerkhawf ngaq-aq, aqkaq dawq nae maqpyeuf nya, teumir hawqtanq laer sawr le. Arhu nar Irsaqleqlav tsawrhaq heulof-aer jawq nae heulof-aer janrdzaq mirnae, nymq-mr sarkaq nar hawqtanq laer aer nga, ngaq nuinoeq sawr le. Khoernar, arsiq arluv siqbae bae le-euq siq, siqbae bae le-euq siq damq-euq uqtaf-aer, awf bae bae lar-euq siq ghae parya damq-euq siq. Caer, aqdui nae kar-euq khoertav keuvle baebae-euq lafkhoer nae, yaeq baebae-euq dzanq, awr iqnan caer yaeq-aer ma laer aer-awr nae, daeyar ir-anr nae caer yaeq ngaejawr-aq, yaeq baebae-euq khoer dzanq yur-awr nae, Sanqpaq Miqyaer nae caertaq-euq pirma jawrgar uqduq tanqnymr ir-awr nae, yadaq ir-euq mae. Arsiq arlu deuq maqaer, jeqya jeqganq maqaer hawr-eu, Miqyaer maqmr nya laer maqmr maqghae nya aertaq-euq-aq, caerbymr tiqbymr tiqjeq mae. Arlawq, kae aerkhawf ni heudeuq-anr aqyuif nyir deuq naeq-aer nymrcif dzawgeuf-eu maqngeur de, jamawr-eu taef le. Kae, nymrcif dzawgeuf-eu ghaq siqyaq jir-euq nuinoeq nuikhanr baqdanae pyeufdov lar-euq garkawv-aq, aqcawq-anr muir-eu tsawrhaq taef-aer pyeuflar nga laer mawrlar nga. Iqnan aqduimaf heugar ya narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq ghae, yawqha aqcawq-anr muirluf-eu tsawrhaq le lor. Yawqha aqcawq-anr muirluf-eu tsawrhaq nar, Irsaqmiqlav tsawrjeuq, Irsaqmiqlav tsawrjeuq maqngeur nar, Mawrba tsawrjeuq, Mawrba tsawrjeuq maqngeur nar, Aqmoq tsawrjeuq, Aqmoq tsawrjeuq maqngeur nar-aq, Eqdoq aqmyantav, Eqdoq tsawrjeuq, Sirlav gawqjawq-anr jawr-eu tsawrjeuq-anr jeuq, maqngeur nar, Ersawr-euq arjeuq arca pyeufnya nga de nyir deuq. Nawr-aq Kalizaq mae, bala yawshiq nar pawrcawq jaqluf mae, ircuf shawrtaq-euq mae. Miqyaer dawqkawq muiq muiq le-eu gar Kali armur ur-ir taq nae narhaq luf mae. Aerkhawf uqduq tanqnymr nae ghofdov le nar, aqcawq garkawv taef-aer ja, aqcawq-anr lavpyav taef laer jae, aqcawq-anr lavshaq-eu taef laer jae, aqcawq-anr taef-aer ja bu ja doe, heudeuq nar, Irsaqmiqlav-euq tsawrjeuq maqngeur nar khawf, Pirlirtiv, Pirlirtiv maqngeur nar khawf, Mawrba, Mawrba maqngeur nar khawf, Aqmoq, Aqmoq maqngeur nar khawf, Eqdoq tsawrjeuq pyeufnya nga de nyir deuq. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, yawqha-euq siqyaq jir nuikhanr bae, siqyaq jir-euq nuinoeq-anr ghaq maqbif ni, yandzeu yandzeu-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr arpoeq taqtaq-aer, aqduimaf narhaq geuf kar-eu, aqduimaf dzawgeuf kar-eu laer, gaq-euq nyir deuq nae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqghaq lof-aer dzawgeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf nae ghoeluf aqyawf deuq nawmaf